Hello, sopite, tuni kho a jong hi thusim ngainom um tah khat ina sei kit ding u hi. Masang masang lai jeh hin khosung khat na hin nupa lou bol mi hi aum lhon in ahi. Amani hin cha numei khat le pasal khat hi anei lhon in, upa pa hi mi kitah tah le mi gel ngai tah ahin, alou soh ga u jong chu ahoi lheh jing in ahi. Jan a hin upa pa in jong aji achate kom a hin, tuchung hi ilou soh ga u ahoi lheh jing in, nadei nangai u jong kachohpeh ding, chuteng le neh le chah jong ning lhingset na ikikoi diu hitai, tin asei in ahile, ajinu in jong nasei dih e, tuchung beh hi ichate ni jong adei angai chohpeh hite, tin asei jin ahi. Achapa in jong apa chu adong in, achuti ahile, hepa, kei school kakai thei ding hitam, tin adong in ahile, apa in jong, henge school nakai ding hitai, lekha ho jong kachohpeh ding, tin asei tan ahile, achanu in jong apa kom a chun, achuti ahile kei ipi neichohpeh dem, tin adong kit tan ahile, apa in jong, nang ding kichepna ho tampi kachohpeh ding ahi, tin asei jin, hitia chun amaho jong chu insung a chun akihoulim uvin ahile, chomkhat jou phat na hin phalou helou va hin van ho hi ahung kinim tan, chuteng le hui le go ho hi ahung kitho in, hitia chun ol ol a pat na hitia chun ahung ha joh cheh cheh jing tan ahile, hiche phat na chun nupa teni jong chun alou soh ga ho chu ipi ti dam, tin alung agim lheh lhon tan ahi. Amani nupa jong alou lang u chu adel tho lhon tan, agave lhon tan ahile, alou u chu tui in ana chup min, chuteng le alou soh ga ho jouse chu abon in hin tui in achup mang del jing tan ahi. Hiche phat na chun upa pa in jong ajinu kom a chun ve jing tan, ilou soh ga u jong tui in achup mang del jing tan, ipi ti neh le chah ikihol uva ikimanchah diu ham, tin alhase jing tan ahile, ajinu in jong, lhase val hih in, alampi pi um nante, tin ajipa joh alhamon tan ahi. Ajing jingkah hin matah in hin ajipa hi akithouvin, akhosung uva haosapu kom hin agache tan ahi. Ajeh chu ama hin haosapu sum hi abatna, asumbat asah joulou jeh a chu haosapu lou hi abol in ahi. Hitia chun haosapu kom alhun phat in haosapu kom a hin, jan lhah chun lou soh ga jouse abon in, tui in achup gam tan, hitia chun ase chai tan, kasumbat jong kasah thei lou ding hitai, neingaidam in, tin agasei tan ahile, haosapu chu ahung lunghang jah jeng in, nangin ipi dinga hitia chu nasei chon nasei chon chon jeng ham, nasah joulou ding ahile kalouna jong tongda in lang, hiche lai mun hi dalha in lang potdoh jing tan, tin hitia chun ahin house in ahin nodoh tan ahi. Ama jong lhase tah in ahung kile in, hitia chun lampi hin akigel akigel gel jing tan ahi. Chomkhat jou phat in ama jong hi a in mun chu agalhung tan ahile, a in alhun phat na chun ajinu kom a hin thil umdan ho chu asei tan ahile, ajinu kom a hin, ahipoi e, tua hin ikhosung hi dalha hitin, gammang lah hin gache leu hen, neh le chah beh khinso na ding beh umte inte, tin ajinu kom a chun asei tan ahile, ajinu in jong, nang seisei chu lampi pi um nante, tin hitia chun khosung dalha chun aji achate akipui jin, hitia thinglhang gam lang hi, gammang lah lang hi ajon tauvin ahi. Amaho jong hitia chun ache ache uvin ahile, lampi a chun gilkel dangchah hi athoh uvin, hitia chun neh ding lah anei pouvin, achate ni jong anu le apa kom a chun, kadang ache, kagil akel e, tin hitia chu akiphin lhon pon, hinlah adangchah hon agilkel hon chu asung a hin a-im lhon in ahi. Hitia chun lampi a hin ache che uvin ahile, chomkhat jou phat na hin in neocha sedeh duh khat hi amu tauvin ahi. Amaho jong kipah tah in ache phei uvin ahile, thempu khat hi ana um in ahi. Hiche thempu pan jong mipa chu aven ahile, nang hi namaiso a pat in mi kitah le mi gel ngai tah nahi kamudoh e, tin asei tan ahi. Hiche mipa jong chun thempu pa kom a chun agenthei dan le alouna jouse, abonna atoh ga jouse tui in achup dan chu asei tan ahi. Thempu pa in jong mipa kom a chun, lungkham hih in, ajiji um nante, hiche lai mun a hin kicheng uvin lang khosa uvin, tin asei tan ahile, hiche phat na chun ajinu in jong thempu pa kom a chun kipa thu asei tan ahi. Upa pa jong chu ajinu kom hin ache in, ajinu kom hin, nangho in in ana kichol uvin lang, kei gamla kache ding, thing kagatan ding, nilhah teng le nangho ding neh le chah chuteng le nadei nangai u kahin chohpeh ding ahi, tin asei tan ahile, ajinu in jong ajipa koma chun, hung kile uvin, achuti lou ahile nachanu nang louvin imu ponte, tin availhah tan ahi. Hitia chun ama jong chu gamla ajonin thing ho hi atanin ahile, nilhah kho hung jin ding phat nahin athing tan doh khamkham chu apuin bazar a hin agajoh tan ahi. Hitia chun bazar a chun agel bang tah in sum amu tapon, hitia chun sum lhomcha amun, aman jong neh le chah hi achoh in, in lang hi akile tan ahi. In alhung phat nahin ajinu koma hin, nadei nangai u kahin chohpeh jou tapoi. Hinlah neh le chah themkhat kahin choh e, kahin polut ne," tin asei tan ahile, ajinu in jong, "Neh le chah nahin polut chu alhingset ahitai," tin ajipa chu kipah tah in alemin ahi. Ajipa hin choh chu aman jong tuisel in ahunin, hitia chun aji achate toh hin anekhom tauvin ahi. Ajing jingkah hin upapa jong aji achate adalha gu in, gamla hin thing tan ding hin sum le pai neh le chah hol ding hin apotdoh gu kit tan ahile, hitia chun apotdoh ding kon hin aji achate koma hin, "Lungkham hih uvin, kahung kile teng le neh le chah nadei nangai u kahin chohpeh ding ahi," tin asei tan ahile, achapa in jong, "He pa, hung kile vin, nang louvin keini kamu jou poi," tin asei tan ahile, apa in jong, "Lungkham hih in, kahung kile vah ding ahi, nadei nangai u kahin chohpeh ding ahi, kahung kile teng," tin hitia chun amaho jong chu akivailhah tauvin ahile, achanu in jong apa chu angai lheh jing tan ahi. Hitia chun amaho jong akivailhah jou phat uva chun apa jong chu gamla lang jon ahin, hitia chun ache tan ahi. Ama jong ache chen ahile, mun khat hin aga ding den in aga kinunghei jin ahile, gammang sung chu ana lhung tan, hinlah ahungna lampi jong chu akiholmo tan ahi. Hitia chun lunggim toh gilkel toh thoh chun adin lai tah hin van hi ahung kinimin, ol ol a hin gomal ahung phin, go hi ahung ju pan tan ahi. Ama jong hi akingaisel lheh jengin, "Ipi ti kaji kachate adei angai u kasuh bukim da ham, ipi aneh diu ham," tin akingaisel lheh jengin, hitia chun go noiya chun adingin akigel gel jing tan ahi. Ama jong akigel jing lai hin ipi hile alampi pi um nante tin alungkham tapon ahi. Alangkhat a in uva hin aji achate hin ama hungna ding lampi hi ave uvin anga anga jing uvin ahile, aji achate chun, "Ipi ti tuni hin napa hi hung kile momong lou hitam, ole, tohse khat toh atoh ham," tin asei tan ahile, achapa in jong, "Olmo hih o henu, kapa hi damsel in hung kile nante," tin asei jin anu chu alhamon tan ahi. Mun khat hin atouvin akingaisel lheh jengin, ipi hile alampi pi um nante tin ache phei phei in ahile, gal a pat hin meivah lom tabang khat hi amu tan ahi. Ama jong lungdon tah in, "Chukhu ipi hijam, kave inge," tin hitia chun anai phei in ache che in ahile, amun agalhun a chun ko tabang sunga hin vah emsel khat hi amu tan ahile, ama jong chu alung adong in atijat a chun atho tan ahi. Ama jong chu asung lut ding atin ahile alut ngam kit pon, "Ipi hidam, ole, min hitia hi thang akam hidem," tin hitia chun lunggel jat jat chu anei jin, hitia chun apolang a chun ading tho tan ave in ahile, chomkhat jou phat in akigel in, "Ipi le galut ta dinge," tin asung chu alut tan ahi. Ama jong alut in ahile, asung alutna chu vah emsel, khosung nom tah khat, mi thipchet na mun khat hi agalhung tan ahi. Ama jong alung adong in, "Hiche hi kamang hidem o," tin hitia chu akigel in, akigel pumpum a chun ache in ahi. Ajeh chu khosung a chun in nom tah akisa in, koima cha um pon ahi. Chomkhat jou phat in ahin, akoma hin mi ni hi ahung lhon in, hiche upapa koma chun, "Hungin, lengpa in nakimupi nom e," tin asei lhon tan ahile, upapa jong chu akingdot jengin, "Ipi ti lengpan kei pentah eikimupi nom hidam," tin, "Ole, bolkhel khat toh kanei hidam," tin akicha pumpum a chun amani nung chu ajui tan ahi. Hitia chun amaho jong chu lengpa umna lang chu ajon uvin ahile, chomkhat jou phat in ahin lengpa umna mun chu agalhung tauvin ahi. Lengpa koma alhun in ahin lengpa in jong aven ahile, "Nang hi mi kitah le mi gin ngaitah nahi ti kahedoh e," atin asei tan ahile, hiche mipa in jong lengpa koma chun, agenthei ahahsatna chuteng le khosunga haosapu in ahin nodoh a, neh le chah neilou a genthei tah hinkho aman chu asei tan ahile, lengpa in jong, "Nakitahna le nagimna ho jouse tuni a hi nakilepeh ding ahi," tin asei tan ahi. Hiche phat a chun lengpa in jong sana hi ape tan ahile, hiche mipa in jong lengpa koma chun, "Ken ipi dinga hiche nang sana hi kakilah thei da ham? Kei migenthei michaga kahin, nang ipi ti kalesah da ham?" tin aseitan ahile, lengpa in jong, "Nang natoh ga, nagin ngaina, nakitahna jeh a kapeh nahi e," tin aseitan ahi. Ama jong chuchu akichoi in bazar a hin ache in, ajoh in, aji achate ding hin neh ding tampi cheng le adei angai ho hi achohpeh in, ama jong hi in lang akile tan ahi. In alhun in aji achate adei angai ho chu apeh in ahile, amaho jong kipah tah in aum uvin, jan ahin ajipa in jong ajinu koma hin, "Tuni ahin hiche hi katoh e," tin abonna chun aseitan ahile, "Tuni apat na hi igenthei lou diu, igilkel lou diu ahitai," tin aseitan ahi. Ajinu in jong, "Ipi hile, nang kitahna le nang gin ngai jeh ahi," tin ajipa chu apahcha tan ahi. Ama jong ajing jingkah matah hin akithouvin, akhosung lang u jon hin ache tan ahi. Haosapu koma hin ache in tila, asumbat ho, sum le pai ho chu agasa tan ahile, haosapu jong kipah mala a chun alung ahangin, migenthei pa koma chun, "Mi thil nan gu a, najo a, kei hi batna neihung sah kit hinte," tin hitia chun ahilou lou chun angoh kit tan ahile, migenthei pa chu alung ahangin, "Hiche sikim akha hi keima thoh hah le keima gin ngai jeh ahi," tin hitia chun haosapu chu ahousa tan ahile, haosapu jong alungthim seh in, "Ama hin iti sum hijat jat hi hoilai a pat na ahin lah ham, kakholdoh ngai e," tin hitia chun lungthim gilou tah hi apu tan ahi. Hiche mipa jong chun sum le pai anei vang a chun natoh dan ho chu agin ngai cheh cheh jeng in, hitia chun thilha akisem in, hitia chun sum le pai ho hi ahol hol jeng in ahile, akhosung uva mipi ho chun aveuvin, "Ama papi hi migenthei tah ahin, tuhin mi hausa tah, mi nopsa tah hung hitai, ama hi agin ngai jeh ahi, tua hi mi nopsa ahi," tin hitia chu aseipha tauvin ahi. Alangkhat na haosapu jong chu akigel gel jeng in, "Ipi ti kei sanga hung hausa thei hidem?" tin hitia chun lungthim ahilou lou chu agel gel jing tan ahi. Ama jong, "Hiche hi kakholdoh angai e," tin hitia chun ahung kigel lha tan ahi. Hitia akigel jing lai a chun ama hi alung akham cheh cheh jing tan, chomkhat jou phat in, "Ipi hile, jing nikho le ama hi hoilai a che em?" tin anung hi kijui le, "Kihe tante," tin ahung kigel lha tan ahi. Nikhat hi migenthei pa jong gammang lah lang chu ache kit tan ahile, hitia chun anung a hin mi hausa pan agugu hin ajui jui jing tan ahi. Mi hausa pa in jong, "Tuni hi ipi hile, ipi ti sum hijat jat hi amu a hung hausa thei ham, kahetdoh tete ngai e, adalhah lou ding, kahetdoh tokah jeh," tin hitia chun anung chu ajui jui jing tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, chomkhat jou phat in hin mi hausa pa chu mun khat in hin akisel in ahile, migenthei pa chu hitia meivah kom lang chun agache kit tan ahi. Hiche kho koma chun ading in, "Lengpa kakimupi nom e, ama koma kipathu sei a tuni a hi kahung ahi," tin asei tan ahile, hitia asei jing lai chu alangkhat na hin mi hausa pa chun angai lheh jing in ahile, "Hiche cha khu ban hinte, hiche jeh a khu hung hausa hinte, kei jong ama sanga kahausa ding, kei jong kache ding ahi," tin hitia chun ahung kigel lha tan ahi. Migenthei pan jong lengpa kimupi jou a kipathu asei jou a chun ama jong hi in lang jon in akile kit tan ahi. Alangkhat na mi hausa pa, migilou pa chun kho sunga lut ding chu alung hin agel gel jing in ama jong hi ache tan ahi. Chomkhat ache jou a hin amasang in hin lengpa soh mi ni hi toh hin akitoh lhon tan ahi. Lengpa soh teni jong hin adong in, "Hoilai in che got ham?" tin adong lhon tan ahile, hiche mi hausa pa in jong, "Lengpa kakimupi nom e," tin asei tan ahi. Hinlah lengpa soh teni chun, "Lengpa, nang nakimupi nom poi, nang tobang migilou hi lengpan imacha ding jong nati pon, namai jong amu nom poi," tin asei lhon tan ahile, hiche pet a chun lengpa hi amasang in ahung kile in, lengpa in jong, "Nang hi migilou le mi engse, mi lungthim se nahi in, nakho sung uva migenthei ho jong nasugenthei cheh e," tin hitia chun lengpa in ahousa in, "Nang hi vetna na um, nakikoi lou ding," tin asoh ho chu amatsah in hitia chun jail a hin akoisah tan ahi. Jan khat hi lengpa soh ho khat jong hi migenthei pa koma chun ache in, "Lengpan eihin kousah e, hungin," atin agakou tan ahile, hitia chun lengpa in, "Nang hi nakimupi nom e, hungin," tin, "Tujan mama nahung ding ahi," tin aga seitan ahile, mipa jong chu ati ajeh in, ahilou ahile, "Lengpan tuta ipi dinga eikimupi nom ahidem, ahilou ahile, bolkhel khat toh kanei hidem?" tin adongin ahile, hiche lengpa sohpa chun, "Hung le chun nahet jeng ding ahitai, lengpan eihin kousah ahin, hijeh chun kanung hin juiyin," tin aseitan ahile, ama jong aji achate chu adalhen, hiche lengpa sohpa nung chu ajuitan ahi. Migentheipa jong lengpa kom alhun phat nahin, lengpa koma chun, "Lengpa, ipi dinga neikou ham, ahilou ahile bolkhel khat toh kanei ham?" tin lengpa chu adongtan ahile, lengpa in jong, "Nang hi nakitah dan hi kamudoh mong monge, ajeh chu kin sana dangka ijat kapeh vangin, nangin na-ulsa longin na natong tong jengin, nang khosunga migenthei ho nakithopi dan ho hi kaven ahile, tuni khoa patna hi kei khutnoiya na natoh diu, na insung miho jouse nabonchauva kei koma naum diu, hichea patna hi migenthei ho nakithopi ding ahi," tin aseitan ahi. Hiche phatna chun amaho inko jong kipah tah in lengpa khutnoiya chun na atong uvin nomsa tah in aumtauvin ahi. Golte ho nangainom ahile like, share le subscribe eina bolpeh kit in.